Salute à tutti, quarta tappa in u Rustinu, oghje simu in Ponte Novu à u Cantinone, un caffè usteria induve ci aspetta Tony Santini. RCFM, è campà quì. Allora, mi sò ritrovu in Ponte Novu chì 10 anni fà, quandu avia a Remarina, chì ci hè accadutu ciò chì parechji ghjente sanu, mi sò ritruvatu una manu avanti, una manu arretu, è emu compru sta casa cù a mo moglia, qualchì annu innanzu, è aghju decisu di fà sta piccula sala cusì, per circà à fà qualcosa sempre, è voilà, emu fattu una piccula usteria, un picculu caffè. U mo locu di vita, stemu sopra, questa hè una casa chì a mo moglia tenia à core di cumprà, chì avemu compru una vintina d'anni fà. Allora, quì facciu pochi affari perchè eiu sò statu malatu, dunque ùn possu più tantu travaglià, chì a mo salute ùn mi permette tantu. Ma quì femu ogni tantu, u sabatu o a dumenica, femu ripasti, cantemu, beimu, cum'è sò appassiunatu, cum'è parechji ghjente a sanu, di cucina tradiziunale, circhemu à fà appinuccia qualchì ripasti tradiziunali. Cum'è ci truvemu sempre parechji ghjente chì, listessi, diceremu, ci dicenu: "Ora, chì emu à fà?" Bò, in i tempi si facia cusì, si facianu tali ripasti, allora ci mettimu, circhemu appinuccia e sosule è rifemu. Scambiemu tutti i weekend, tutti i sabati, tutte e dumeniche scambiemu. Allora, u caffè, tutte e matine, postu chì sò in casa, falgu, apru, è po à fà cum'è si era sempre abituati, a matina u caffè, dopu à meziornu appena ci hè l'aperitivu, è dopu tutti i ghjorni preparu qualcosa à manghjà, ci truvemu sempre quattru o cinque à manghjà à meziornu, cum'è in casa, di a mo casa, dunque a ghjente manghjanu cù mè à meziornu, sò mai solu. A più parte a ghjente quì sò di u Rustinu, bon. Ma dopu ci hè, voilà, qualchì ghjente chì colanu dinù di a piaghja, allora, cum'è dicia, u sabatu è a dumenica ci hè equipa di Bastia chì colanu di a piaghja, di Moriani, di Fuleti, di a Casinca, fà dapertuttu, cioè, simu mai soli, allora. Allora, ùn hè a sociale, ùn anderaghju micca sinu à custì, à dì chì ùn hè a sociale, perchè hè naturale. È a ghjente li piace à ritruvassi simpliciamente cum'è simu noi, voilà, ci ritruvemu, ci femu, sai cum'è campemu, à cantà, à beie, à manghjà, ma urosamente ne femu sempre un pocu. È dumane, per compie u nostru girettu di Rustinu, culleremu in paese di Bisinchi per ritruvà un giovanu purcaghju, Cyril Giampietri. À dumane. RCFM, è campà quì.